Atongoi aya matongoew'e nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Wavinya Ndeti, maineenea Masinga kyathĩnĩ kya kũnengana mbeũ kwĩ aĩmi. Nĩmaendeea na kũvyaĩa na ĩtheka ũneeni wa kũvũa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, ũla wĩthĩĩtwe ũitwaĩw'a nĩ amwe ma atongoi kuma kĩsionĩ kĩĩ, wa kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ndĩthĩĩtwe ĩithũkũma kĩsio kĩĩ kya Masinga. Mũkamba asya, "Kũmina ngũĩ nĩ kũikwaa kavĩsĩ tombe." Nĩmweew'a? Mameka ũtindo yĩwa kũya Masakũ, Masinga ĩkwatũkie. Kwĩ andũ makwete ĩvia. Asanda. Vika kuma ya manyie kĩla kĩthũku kĩ kyaũ. Nyeni nĩnathũkũmie na mũlatyo myaka 5. Mwaew'a tu? We, Mũswahili asya, "Nyani haoni kundule." Kana ĩla yĩyonaa kyaũ. Ĩla yĩyonaa kyaũ. Singa kwĩ mũuo. Na Ngai nũtũtethetye. Lakini weew'a mũndũ ũmwe, andũ elĩ, na ala andũ mena personal interest. Ai, ĩneewie twĩwa ona Panadol kũiĩ. Ĩnatumie nũũka vaa Masinga sivitalĩ wĩyoo nĩ sisi. Na ĩnanengiwe visitors book. Mheshimiwa ũla ũnasya anaĩ Masinga sivitalĩ level 4, kũu nasainĩie va na ndineona visitors book ya Masinga yĩ nsaini. Asya, ndio, ndio, nũndũ ũtothoi, ũkethĩa kĩw'ũ kĩtume na indo syũka. Na yĩthĩo kyũa kĩambĩte ng'rrr. Inusa ikakola, ĩkavĩndũka ĩkamba kuma o ĩ kĩw'ũnĩ, o kyũa kĩambĩte. Nĩmwakwatie ndĩ? Neyumaa thaa ingĩ andũ ma Masinga. 2013 kaũ wambĩĩe vaa Masinga. Na ithyĩ tũyenda kaũ. Ithyĩ twenda Masinga yitũ ĩthũkũmwe. Syĩndũ syaĩtwe kũlingana na budget. Ma Masinga manewe kĩla kyaũ. Na itũ tũyeteela tatĩ asakũani. Na tatĩ kũnaa kula. Na mbaitũ vai kĩndũ kĩthũku. Toka kili ĩsilia yĩiko. Vakethĩa ve mũndũ ũtenda tĩye. Akatheela siketĩka. Ĩndĩ ĩtwaeleano. Nĩmwĩtĩkĩla itheelwe syĩtĩke. Nakwa nũndũ nĩsĩ mwandu witũ, ngavana witũ Wavinya Ndeti nĩ ngavana mũseo. Vai wodi ya Masakũ ĩteũthũkũmwa. Wavinya nĩwaumbũla ta ũthũkũmĩte isio ithi syonthe sya Masakũ vate kĩvathũkany'o, na vala wamekaĩla ene nthĩ kwĩvetangana na ũteti. Ndomwĩa ĩ, ndio na ndina time sya ũsũngĩani. Na mwĩkew'a ndineenea mũndũ. Nĩtakwatĩanĩa? Nĩnĩvindya ki na ndimũthũkũma. Kaũti wakwa wĩ na mwene. Nĩ time sya ũtuma mambĩsya kwalw'a nĩ ngoo. Kana mũkasye yu ngavana ndatha, nĩthatw'e kyaũ na nĩsĩ mũmenyete. Ve kĩndũ kya ũtuma sure nĩnyenye ngoma nesa. Ndiaĩle ũkomanga kwa katoo nesa nĩ kenda ndiamũka ngamũka kyongo kĩ fresh. Ngamũthũkũma. Nĩtakwatĩanĩa andũ maitũ ma Masinga. Ũndũ nĩthũkũmĩte Masinga, nĩw'o nĩthũkũmĩte Mwala, nĩw'o nĩthũkũmĩte Yatta, nĩw'o nĩthũkũmĩte Kangundo, nĩw'o nĩthũkũmĩte Matũngũlũ, nĩw'o nĩthũkũmĩte Mavoko. Nĩva vangĩ vola? Na nĩw'o nĩthũkũmĩte Kathiani, na nĩw'o nĩthũkũmĩte Kalama na Masakũ. Nĩtakwatĩanĩa? Syana syonthe nĩ syakwa. Ũneeny'e, ũmbende, ũmene, o na ngasya kai yakwa, nĩ kakwa na nĩkekwonga, ũndũ kaĩle kwonga. Ĩngĩ Wavinya nĩwaumbũla masivitalĩ kĩsionĩ kĩĩ ta mena ndawa, ũvathũkanu na ũneeni wa mũyumbe wa kĩsio kĩĩ, na vala atongoi aya meũweta kaũ mwingĩ Masinga ta kwĩthĩĩtwe umanĩte na kwĩtha athũkũmi aingĩ silikalĩnĩ ya kaũntĩ ĩno ya Masakũ maumĩte kĩsionĩ kĩĩ kya Masinga. Masakũ, nĩ ngavana nandĩkie Lawrence Maingi nĩkĩ tote mwana wa Masinga? Ngavana ekũlw'a ĩ, ũneekĩie kũyũ vau nĩkĩ tote mwana wa kũkwitũ Masinga? Na suala motion yaetiwe mbunge, nũndũ yaetiwe mbunge nĩ mwana witũ wa vaa Masinga, yĩtĩtwe ya keke na kũyũ maumw'e kĩvĩlanĩ, nyie naasya, "Aa nĩ maitũ ma Masinga maikumw'a, na onakwa ĩnokalanĩlwe saii." Nĩmũngwatĩinywe? Nyie kĩvĩla kyu mũwetaa kya deputy speaker, onakwa ĩnakolanĩlwe saii, na ayumbe nũmwe kĩvĩlanĩ. Anena kĩndũ kyow'o. Raia ya matukũ aa ti ndia. O na ngoka nganeena nenyu ava ngamũtavya rubbish, mũmanye o ngavana aneena kyaũ? Rubbish. Ndalĩ. Iwe, andũ amwe, kũũ ninyie nĩtiawa nenyu kũũ ground. Ninyie nĩsĩ mathĩna ala me kũũ ground. Dispensary, ndawa ĩkũnenganwe dispensary. Vethĩaw'a nurse. Na ve kĩla nurse wa kĩwango kya ndawa ĩla nurse waĩle ũnengane. Ve ndawa ya level 3 kana level 3, level 3 kana level 4 kana level 6 ĩtaetwe kyaũ? Dispensary. No nurse nũkũnengwa ndawa ũtaĩle ũnengane, ti ũnenga mũndũ akakw'a. Vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaka Masinga, kaũntĩ ya Masakũ. Nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Umesikia maneno mengi.